Хүбүүд, «Оюун бэлиг» гэһэн мүрысөөндэ хабаадалсахаяа ошоё! Ошоё! Амар мэндэ, «Оюун бэлиг» 2021 он ба жюриин гэшүүд. Байгал далайн эрьедэ, Хамар Дабаанай хормойдо дэлгэрэн һууна манай нютаг, дуутай суутай Кабанскын аймаг. Үргэлжэ тала дайдын, үдхэн ногоон тайгатай, үнэр баян араднай тоонто нютагаа суурхуулдаг. Сэлэнгын сэбэр уһанда загаһад, нугаһад олон лэ, хүндэ сагай тохёолдоо һаа, хүн зоноо тэжээнэ лэ. Байгал далай үнсэгэнэй омоли хэзээш барагдахагүй. Хударын хүбүүд, басагад хүдэр шанга, бэрхэнүүд байна. Ялаагана загаһанда зорюулагдаһан хүшөө тухай хөөрэхэмнай. Ямаршье сагта манай нютагай зон гэдэһээ үлдэхэгүйбди. Юундэб гэхэдэ, далаймнай 45 янзын загаһад амидардаг. Омоли, хадаран, тоһон жараахай, хилмэ, сагаан загаһан, ялаагана, алгана, сурхай, хадаран, гутаар, хаб загаһан болон бусад. Ялаагана загаһан дайнай үедэ манай элинсэг хулинсагуудтамнай ехэ туһа абарал хэһэн. Эгээл сэнтэй эдихэ хоол боложо, дайнай хүндэ хүшэрые арад зон дабажа гараа. Хара уһанаймнай эрьедэ манай Корсаково нютагай мэдээжэ скульптор Вячеслав Бухаев ялааганын хүшөө бүтээжэ табиһан. Иимэ үгэнүүд бэшэгдэнхэй. Ялаагана, ялалза, хара уһан соо баригдаа, хатуу үедэ туһалааш, ехэ туһа манда хүргөөш. Манай Корсаково ерэжэ, айлшалагты!